Okay, we're going to talk about wanj. And this is a victory plant in English. Nen te wanj. Be yabe. Then obo wanj ane tiqe pi righe. Tiqe o baj nambu pi righe di. Wanj ni yembe aye ire. Wase rar be rukui pen pau. Wase rar bade di. Pare ni nyi wase rar pa pau di. Uru men kide be baj nambu pi ma. Ane pare na puq. Di ni yembe te kin. Di ninge ra ayimbi. Sejine be minye kwach bade. Tende kwach bade pe. Mo kwach bade, sejine kwach bade pe. Te ni yembe te kin. Ni aye te yuwo wari. Yuwo pari. Sejine ra alin puq badi. Nyingi be bini ta bab yuwo pari. Sejine ra kin puq pen.